Alawi, muryango wa 8. Bwana akimwamba Musa, "Muhale Haruni na anae na mavalo gao, mafuha ga kuhasira, ndzao ya sadaka ya dhambi, na thurume mbiri, na kikahana kiricho na mikahe isiyongizwa ts'ats'u. Kidza kundzumanya at'u osi ho mulomo wa hema ra muthunganano." Musa akihenda here zho arizholagizwa ni Bwana, na o at'u makikundzumanyika ho mulomo wa hema ra muthunganano. Musa akiambira o at'u, "Vivi ndo Bwana arizholagiza vihendwe." Bai Musa akimwomboza mbere Haruni na anae, na akiagesa. Akimuvika kandzu Haruni, akimufunga ukanda chununi, akimuvika joho, gonya akimuvika kizibao, na akimufunga ukanda uriwosukwa tototo mo chununi. Akimuvika kifuko cha lagani, na akingiza Urimu na Thumimu mo kifukoni. Gonya akimuvika kiremba, na yo sehemu ya mbere ya cho kiremba akimuvika kibamba cha dhahabu, yani taji eri, here arizholagizwa ni Bwana. Kugonya vizho, Musa akihala go mafuha ga kuhasira, akirihaka ro hema, na kila kit'u kirichokala mumo, akivimwagira mafuha na akivithenga kwa ut'u wa kazi ya Bwana. Akihala mafuha sehemu, akikithivira-thivira cho kijaja cha kwambozera sadaka k'ana fungahe. Gonya akivimwagira mafuha zho viazhe zhosi, na ro biga, hamwenga na hakore, na akivithenga kwa ut'u wa kazi ya Bwana. Gonya akimumwagira Haruni sehemu ya go mafuha ga kuhasira mo kitswani. Akimumwagira mafuha ili amuthenge kwa ut'u wa kazi ya Bwana. Gonya akiomboza mbere ana a Haruni, akiavika kandzu, akiafunga mikanda, na akiavika viremba, here arizhokala adzalagizwa ni Bwana. Akireha ndzao ya sadaka ya dhambi, na Haruni na anae makiikira mikono kitswani. Musa akiitsindza na akithoba chalache kahi za yo milatso ya ndzao, akihaka zo p'embe za cho kijaja cha kwambozera sadaka, ili akithenge kwa ut'u wa Bwana. Yo milatso iriyokala idzasala, akimwaga ts'ini za cho kijaja. Bai kwa ngira iyo, akitsusa na akikiusira dhambi cho kijaja. Gonya Musa akihala yo nderi yosi, na chala cha ini, na figo zosini mbiri, na madhunyage, akiviocha dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka. Ela yo sehemu ya ndzao iriyokala idzasala, yani kingo na yo nyama na go mavi, akiviocha ndze ya yo k'ambi, here arizholagizwa ni Bwana. Gonya akireha yo thurume ya sadaka ya kocha, na Haruni na anae makiikira mikono yao kitswani. Gonya Musa akiitsindza, na yo milatsoye akikithivira-thivira cho kijaja cha kwambozera sadaka pande zosini. Akiitosa-tosa, na zho visiko akiviocha hamwenga na kitswa na madhunya. Akizhagesa zho zha ndani hamwenga na marondo, na akiocha yo thurume yosi dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, here sadaka ya kuocha iriyombozwa kwa Bwana, ili ikale mruke mudzo. Musa akihenda vizho, here arizhokala adzalagizwa ni Bwana. Gonya Musa akireha yo thurume ya hiri, thurume ya kwaika mbere, na Haruni na anae makiikira mikono kitswani. Musa akiitsindza na akiihala milatso sehemu, akiihaka tsa ya sikiro ra mukono kurya, dzalagumbe ra mukono kurya, na dzalagumbe ra kigulu cha kurya cha Haruni. Musa akiareha mbere anae a Haruni na akiahaka tsa za masikiro gao ga mukono kurya, na madzalagumbe gao ga mukono kurya, na madzalagumbe gao ga magulu ga mukono kurya. Gonya akikithivira-thivira milatso cho kijaja cha kwambozera sadaka pande zosi. Akihala go madhunya, na nderi, na chala cha ini, na figo zosi, na madhunyage, na kiga cha mukono kurya. Gonya akimboza mukahe mumwenga kula kahi za cho kikahana kirichokala na mikahe isiyongizwa ts'ats'u, kirichokala mbere za Bwana, na mukahe mumwenga uriwokala udzavugwa na mafuha, na keki mwenga ya nyangwangu, akizhiika dzulu za go madhunya na dzulu za cho kiga cha mukono kurya. Akiap'a Haruni na anae, na makivivunga mbere za Bwana here sadaka ya kuvunga. Bai Musa akivihala mo mikononi mwao, na akiviocha dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, dzulu za yo sadaka ya kocha. Ii ni sadaka ya kumwika mut'u mbere, sadaka ya kocha ya mruke mudzo kwa Bwana. Gonya Musa akihala ro laga, ririro ni muthalo kula kwa yo thurume ya sadaka ya kuika mut'u mbere, akirivunga mbere za Bwana here sadaka ya kuvunga, here arizhokala adzalagizwa ni Bwana. Musa akihala sehemu ya mafuha ga kuhasira, na milatso iriyokala ho dzulu za kijaja cha kwambozera sadaka, akimuthivira-thivira Haruni na anae mo nguwoni mwao. Bai akimuthenga Haruni na anae na nguwo zao kwa ut'u wa kazi ya Bwana. Gonya Musa akimwambira Haruni na anae, "Git'ani zo nyama ho mulomo wa ro hema ra muthunganano. Na muzirye haho hamwenga na yo mikahe iriyo kahi za cho kikahana cha sadaka ya kumuikira mbere, here nirizholagizwa, nirihoambwa, 'Vizho vindariwa ni Haruni na anae.' Gonya yo nyama na mikahe indiyokala idzasala mundaviocha. Kuikwa mbere kwenu kundahala siku fungahe. Kwa vizho musihauke bule ho mulomo wa hema ra muthunganano, muhaka zo siku za kuikwa mbere kwenu zigome. Zho nidzizhovihenda vivi rero, ndizho nirizholagizwa ni Bwana, ili nimuusire dhambi ninwi. Mundakala ho mulomo wa hema ra muthunganano kwa siku fungahe, usiku na mutsana, na mudzahenda zho zha Bwana ahendzazho, ili musifwe. Kwani vizho ndo nirizholagizwa." Bai Haruni na anae makihenda zhosi arizholagiza Bwana kukirira kwa Musa. Ni hayo tu.